سلام علیکم دوستان، خیلی مخلصیم. بریم واسه یه چالش دیگه، بازم با خانوادهٔ امیری. خاله جان، سه بار تکرار کن: افسر ارشد ارتش اتریش. افسر ارتش اتریش. افسر. سه شیشه شیر، سه کیسه سیر. سه شیشه شیر، سه. خاله، تکرار کن. سه شیشه شیر، سه سی. خاله، سه بار تکرار کن: کد پستی پشت پستچی. کد پستی، کد پستچی، پشت چی؟ کد پستچی، پشت کوچی. خاله، اسم فوتبالیسته. سه بار بعد: کریستیانو رونالدو. کریستیان اونالو، کریستیان اونالو، کریستیان اونالو. خاله، اسم یه خواننده هسته. سه بار تکرار کن: جنیفر لوپز. جیلی فلوپس، جیلی فلوپس، جیلی فلوپس. خاله، سه بار تکرار کن: کد پستی پشت پستچی. کد پستچی، پشت پستچی، کد پستچی، پشت، کد پستچی، پشت. خاله، اسم دایناسوره. سه بار تکرار کن: اورنیتو میموس. اونیتی میموس، اونیتی میموس، اونیتی میموس. میموس نیه. آقا، چالش سخت‌تر بیه. حمید، شه چشه دون. مرتضی، یه شکلک در بیار، آزادی. اگه خوانی لبخند بزنی، هر چیز آزاده. 10 ثانیه فرصت دانی حمید خنده بیاری. هر شکلکی که دوست دانی حمید وسه در بیار. حمید، چش دون، مرتضی، شکلک در بیار. با قیافت، با قیافت. خا، اول مره نگاه کن، اول مره شکلک در بیار. اسا حمید نگاه کن. حمید، چش باز کن. مرتضی، چش دون. حمید، یه شکلک ده. می‌تونی بخندی، هر شکلی که بتون در بیاری. 3، 2، 1. مرتضی، چش وا کن. 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1 و تمام. و تمام. برندهٔ این دوره مرتضی امیری. حمید داداش، ناموسا نظافت نکن. چی بیه؟ جنگل آمازون بیه.